Goden Dag. Vandaag hebbt wi wier en paar kleine Dönekes, dütmal ut dat Book von Heinrich Lübbering, Wenn use Köster Plattdüütsch küert. Et geiht nu los mit Heinrich H. Schmidt. Pastor harrn se den ganzen Kabuus ut'n Goorn klaut. Nu stonn he uppe Kanzel. Een Kabuuskopp harr he in de Hand. He fong grülik an to schimpen. Un in siene Wuut reip he un haalde so richtig ut, as wull he smieten: „Ik weet, well et was. Ik smiet em düssen lesten an'n Kopp.“ Dor reip ene Fro: „Heinrich, duck di, he smitt!“ Kopparbeid. Bukams Buur harr en Striet hatt un bruukde en Rechtsanwalt, en Afkaat. He moss den nu betahlen. 400 Mark sall dat kosten. „Je, Herr Afkaat, dat is aver wahne düer.“ „Je, Buur, dat is Kopparbeid, dat is düer. Aver holt, du kannst mi 10 Zentner Kartuffeln brengen.“ „Is guot.“ Bukam spannt siene Ossen an un brengt den Afkaat de Kartuffeln. „Dat mäkt 10 Zentner Kartuffeln 120 Mark. Dat Brengen 280 Mark.“ „Wat? So veel för dat Brengen?“ „Je, Herr Afkaat, dat is Kopparbeid. Of meint Se, de Ossen hedden den Wagen met'n Steert trocken?“ So, een hebbt wi noch. Alls kann he seggen. Wilm harde sien Sprössling uppe Schuller. Dor konn he dat Spiel up'n Footballplatz so nett ankieken. Un he was dorbi. Schreide Tor un Foul un Ecke un Aus. Se wunnerten sik alle, dat de Kleine dat alls wuss. Dor nahm Wilm plötzlich den Jungen herunner un gaff em wat up'n Echtern. „Wat sall dat denn nu?“, seggen de, de tegen em stonnen. „De Junge weet doch alls so schöön.“ „Jau“, seggt Wilm, „alls kann he seggen. Bloß Pipi, dat ene Woort, dat kann he nich seggen.“